Tingwang tu dijiu thon kiu-e. Thainai Christian ministry chiubo lamga din tao khaine. Christian ministry lamga dinrabo palamga chiu bambo ronggasu palam nia ronna din khaine. Christian ministry hai ndelo, khatdi Christian ministry hai saoniu kamralo chiubo lamga din tao khaine. Christian ministry chiusai malumbo puipiu khatniu Tingwang tu machabo, khatdi Tingwang kendi leng jengniu Jesu Khrista zan ngasuniu chamaina tu machakhaibo haisitu Christian ministry chiu kubo-e. Christian ministry kambo hai Tingwang tu malummai siniu pabam hinaga jat hinatu Tingwang niu chamtan pikhai kamibo haisitu mazaira katikhaibo, khatdi Tingwang gu kawibo cham haise katikhaibo haisitu Christian ministry chiubo-e. Hiupuina ga suanjiu bammai, tatepum ga suanjiu bammai tu machakhaibo. Magenthiu chariujiu chunsa jengsajiu bammaidung khangtu macha kakhaibo. Kami magennatu tiuraleng sakraleng lung kasamaidung khangtu Jesu Khrista zan ngasuniu kachukhai, kathot kakhai, kakheng thiukhai, pagu kawibo cham kati kakhaibo haisitu Christian ministry chiu kubo-e. Chiusai Christian ministry hai saoniu kamralo? Christian ministry hai Christian mai mathiu naniu kamrabo-e. Christian mai mathiuse Christian minister kamme. Yo, Christian ministry ga formal ministry bamme, informal ministry bamme. Pastor, theologian, missionary, evangelist, preacher, teacher, church organisation ga changam kam bammaidung ronaniu Christian ministry kamrabo gu makge. Chiudi aliuniu 1 Peter 4 gu 10 ga phui-e sai ngaolune. Mai hinaniu Tingwang khugasu daolubo katam-tambo kalendungse macha simai thiujiu maileng kawibo tienkhai silo chiujiu Bible ga dinkhaijiu bamme. Haise Christian ministry haise Christian mai mathiu niu tien raleng Tingwang niu chamtan pikhai mibo-e. Yo, i nang pastor mak bamdi sui-e, missionary mak bamdi sui-e, evangelist, preacher, teacher, theologian, or Christian organisation ga nang changam kam mak bamdi sui-e, chiudi naleng aleng Tingwang niu pikhai kamibo hiupuina gu kalen haise thinlujiu, pabam hinaga, nangniu kam bambo ngamkam hinaga, nangniu tad bambo bam hinaga, Tingwang tu machabo, Tingwang gu kawibo cham haise katikhai dinkhai, khatdi Tingwang maken kam madijiu bamme sai, nang i Christian ministry hai kam bambo-e. Christian ministry lamga naliu Bible kentao khai ni-e sai, Matthew padum 28 chalariang 19 khatdi 20 ga ngaolune, Mark 10:44, Galatian 5:13, 2 Timothy 4 gu 2, Ephesian mai padum 4 gu chalariang 11 gasu 12 haise aliu phui-e sai, Christian ministry lamga ngaolune. Mathiu tu thon kiu-e.